Elomutos nu akaulo na apugan ayaŋaikin epeta ilapio ikany mam ituŋa lu emojoŋaritos ewanyitos ekec eropit, ibore yen ebakasi kes ebe ejaiki kesi edumunit apesenin nu ipu noi. Kopana ilapio eyaasi makwa apukia basi piane ba ijeka mojoŋ akonye kopana itakomana doonana. Ajeŋerun arai kona ni isiria kwana. Inyamat da emamete kopana. Ina be ni ko. Maŋa agaŋa na ka. Kopana ikaru kere. Kuta kan tim ka kan na ma aina. Yasin asoma ne asoma. Kopana de ma ka. Ageun aŋopiar. Ageun ne iŋaron. Adekan da emamei epone lo imukia. Asabuni da etiono adumun. Kere bo do esomero emamei epone lo iŋaraina ŋesi. Icani. Ekitamo ojukunenei kapunun da. Aŋaraina yen. Atwanare koina arono ŋesi ŋin. Ageun na etanyamere ipolok okaru yo lo apolo etomonitor adop. Toni lolo mam ipolok edumutos eropit. Mam ijenatar ebe erai bo erai mam ekote aitanyam, opalat ipolok, opalat ipolok ka ikwaikin ai. Aitunit epone iboro aŋun lu are eponitai aitanyamitai. Itanyami ilapio iuni bon. Autos acau ilapio 12 lu mam ituŋa, ikonitos ai, enyamitos isirigin. Do bo mosili apotu akiro lu ipu oŋopata. Konye oraas ituŋa lu anyamit eropit. O system lo a MTN, o system lo Post Bank, do konye aŋopia aredoun o Centenary. Ai babe ati ikiroria. So akote eoŋ otacete at least ilapio iarei ainut ikec isirigin. Tere eruru kete e condition lo ejaatar ipolok. Na sodit egeutor apugan itosoma e bank MTN. Ijulun o MTN aijular toni Post Bank. Do kopana abu ijula apugan nai Centenary. Apolouke aijulio ŋin nes ai na eyapia eseji. Konye oni okata kwa ne olap lo ŋon ete olomutos isirigin onyamete ipolok eropit. Erai abeit amamete ice ikiroria, narai ejai ipolok ice lu adekasi apak na ejulere. Konye olap lope lo irimorete se otoni otemona ŋul. Erai abeit ajaasi isirigin. Konye akoni obu ijulai isirigin aitosoma e bank ecie. Koleji arai MTN loikinete Post Bank, now they have changed to Centenary. Aijulujula na iroti na ŋul FC api ibera akiro lu inyo lu isirigin. Aicorain na ejai ipolok kes aikamut atitiŋ. Duc ejai ijulio. Ejai iboro lu eyaŋari. Kodi bo da ile akiro kona ŋada isinyikoikini kes ebe inyekis akwamain apesenin. Onyilutos apesenin. Kede edumutu kesi isirigin, ipikakis isirigin toma asomisiot, narai isirigin lu einunio akaulo na ilapio iuni, na ilapio ikany. KTV East, Francis Ochen, Katakwi.